Nou mèt sé zoignon. La ou tourn bien. Atansion, la pat i pèt, in. Ouais, la, ou la antandi ? Ézit pa, tourn, tourn. Ke lo zoignon i vien dosou, tout. Fo pa li rès anlèr. Ou mèt pa de fé osi for. Ou bès lézèrman de fé. Oui. Sa fé lo zoignon, li va fonn. Li va fonn. É apré, kan li la fine fonn la, kit a sak ou mèt, ke li va rousi an mèm tan. Déza, li va pran tout lo sik, li va gingn la koulèr, ouais, mé omoin li va kui. Parske mi èm pa kan zoignon i rès an morso, oubien lé blan, lé pa asé kui. Ah non, non. Épi, ou va voir la diférans talèr, parske mi pran lo tan pou rousi zoignon, in. Ouais. É kan ou va voir la diférans, sé la ke ou va santi, ou komans santi out lodèr kari, la. Ah ouais. Ou voi, ouais, kan nou di rousi zoignon la, na pa larg zoignon, tout d'in kou, non, larg non, zoignon. Non, i fo bien lès fonn tout sa, ouais. Ou larg tout dèryèr dan lot, ou mèt de lo, ou kouv, ouais, épi ou mèt ali toufé, an gro, kan kréol i di toufé mèm, zot. Ouais. Non, nou touf pa rien, nou, la. La, nou lès konmsa, la, nou lès ali pran son tan, pran son gou zoignon, tout la. Li inprègn bien la viann. Ouais. La, zoignon, ou mèt pa li, ou tir pa out poulé, ou rousi pa out zoignon. Non, fo ou lès ansanm, pi lo gou, voilà, tout. Li pran lo gou, ouais, tout. Voilà, sa nou manzé. Alé, la, mintnan, nou va ékraz lay. Oui. Nou va pran la kantité lay. Konbien i fo lay la, Sabine ? Lay, nou va pran in ti pé plis ke sa. Tiens, mé dan la grosèr lay la. Oui, mé in ti pé plis. In, mé dé de plis solman, pa plis. La, voilà. Voilà. Ou voi, rogard. La, nou néna sifizaman lay. Oui. É nou mèt pa zinzanm. Nou romèt... Ou mèt pa zinzanm ? Non, i mèt pa zinzanm dan masalé, non. La, moun i mèt, koné poukosa, ou ? Akoz ? Parske pou tir lodèr lo kri touzour. Ah, mé oui, mé si i fé lodèr konmsa la, pi lodèr kri. É non, ben voilà, i dépan lo poulé. Lé vré ke moin, moin na pa tro labitid, moin, poulé blan, tousa. Mé apré, si zot i trouv o gou i plé azot, ouais, oui, ben, zot i pé alé. Lé vré ke anou, an zénéral, néna safran, déza i tir lo gou. É la, pou ne pa, konmsi, sa i gat lo gou mon masalé. Ou voi, donk sé pou sa ke dan mon masalé, mi mèt pa ditou fèy kaloupilé, mi, parske ou voi, kan ou miks kaloupilé, bon, touzour pou moin, in, mé mi koz touzour par rapor a moin, mon gou, kan mi miks fèy kaloupilé dan masalé, i sanz lo gou mon masalé, parske ou voi, lo gou zèrb vèr, lo ti koté vèr fèy la, li kas lo gou mon kimin, li. Ah, mé oui. Dakor ? Ouais. Donk apré, na moun i mèt in pé kimin dan zot kari pou konplété. Tandi ke moin non. Mi mèt mon fèy kaloupilé dan mon viann. Su la fin, mi romèt in ti, kan mi mèt mon tamarin, mi romèt in ot ti fèy, ouais, pou ke néna bien lodèr. Mé mi mèt pa dedan la poud mon masalé. Apré, mi konpran osi lo moun i mèt. Parske ou voi, par égzanp, na moun i abit dan limèb, na pa fèy kaloupilé, dakor ? Na, ke sat i sava an Frans, na pa fèy kaloupilé. Donk, zot lé kontan ke zot néna osi zot lodèr kaloupilé dan zot masalé. Oui, oui. Donk, apré, défoi, mi di, na touzour in fé i ésplik lot. Donk, ben, anou, kom nou na tout lé fré, nou na pa bézoin. Mi mèt pa poiv rien. Ou voi lo sèl kan lé, sé pou sa ke mi mèt gro sèl. Ouais. An gro, lo grin sèl, li èd aou, li kraz. Li kraz, voilà. Ouais. É parèy, ou voi kan ou na in kalou la, oui, ou bat pa kont lo rosh, ou antan pa moin bat kont lo rosh, mi bat kont lay, ou voi. Lay, ouais. Ben, la moun i bat sa, ou antan, paf, paf, non. Sa osi, fo savoir itilizé lo kalou pilon, lo pilon. Mé an gro, la, lo kalou avèk lo pilon, la, i ranplas lami lontan. Oui. Lami lontan, nou té roul. Oui. Donk, nou té kraz lé zingrédian ant lé dé galé. Koman i apèl sa, la, lami lontan ? Lami, lami, lo ami, lo ami. Oui, oui, oui. Lo galé plat, la ? Oui. Ében, sé lo ami. Voilà, an gro, ou antan lo frotman.